नैहर में तो कहियो किहे नाही, पहिले पहिल खनवा बनावत हई, पता नाही कैसन बना होई। अब उ तो जे खाई उहे खाए के बताई कि खनवा कैसन बनाए हई। अब चीख चीख के तो खनवा बनाइब नाही, काहे खनवा जूठ माना जाई। इतना हमहू जानित है, काहे कि हमार माई कुल हमें बताए बा, यही से खनवा तो हम बनाए दिए हई। अब खाए खाए बतावत जइहें कि कैसन खनवा बनाए हई। अगर कौनो कमी होई तब तो होइ गए हमार छुट्टी, डरियो हमरे लागत बा। नैहर होते तो कौनो बतिया ना रहा, चाहे जैसे बनाए के धइ देई, सब केउ खाए लेते, लेकिन ई ससुराल है, नैहर के चीज तो यहाँ ना न चली। अरे, कहाँ गयू? मोटकी, ए मोटकी, सुनत हयू? बड़िए कस के हमरे भूख लाग बा। पता नहीं खनवा में हमार मेहररुआ का बनाए होई। अरे का हो, सुनत हयू? औरो सबके घर में मेहरारू हईं। जब तक मरद काम पर से ना आए रहते, बैठ के अगोरत हिन कि कब हमार मरद आवे और कब उन्हें हम दाना पानी देई। और एक ठू हमार मेहररुआ है, समझी में ना आवत कि घरा में हरदम बैठ के काव करत रहत है। अपने लाए के खटिया बिछाओ, आ तोहरे गरज रहे तो उन्हें बुलाओ। 10 दाई बोलाए से हीलत डोलत अइहें, तब जा कहीं एक दाई सुनिहें। अरे का हो, सुनबू कि नाही? आए गयो कमवा पर से? वैसे कब आयो है? मरद से जब कौनो मतलब रही तब ना तुम्हें पता चली कि कब कमवा पर से आए है। कब से तो यहाँ आए के बैठा हई, आए के अपने खटिया वटिया बिछाए। कब से तो तुम्हें बुलावत हई, का करत रहू घर में बैठ के? सुनो, जितना तू आए के हमरे ऊपर गरजत हो ना, कौनो घर में हम बैठी ना रहे हैं। का करत रहू घर में? अरे सोई रहे हैं, कौनो बैठी ना रहे। तबे तो हम सोचे बोलाए पे काहे ना बतिया सुनत हयू। टांग पसार के सोई रहबू। मरद के कौनो खियाले ना कि मरद हमार कामे पर से आइन कि ना आइन। अरे अइबो तो घर ही में ना अइबो, कौनो घर दुआर छोड़ के भाग तो ना जइबो। तो का बैठ के अगोरी? तब तक अपन सोवत रहे है। बहुत बढ़िया किहू। जाओ, जाओ, खनवा लेके आओ। बड़ी कस के हमरे भूख लाग बा। घर में खाना वाना कुछ नाही बना बा। घर में खाना वाना कुछ नाही बना बा, तो का खाई? यहाँ भूख के मारे हम तड़पड़ात हई, आ तू खनवे नाही बनायू। कुल पैसवा खाए पिए में उड़ाए देबो, तो घर दुआर कैसे बनवइबो? सबके मड़ई से पक्का घर होइ गए, और हमरे देखो, मड़ई के मड़इये रह गए। कमाए के रोज 300 रुपल्ली, आ कुल खाए पिए में उड़ाए देबो तब तो घर बने से रहा। तो एकरे माने मनई घर दुआर बनावे के चक्कर में खनवे न खाए? बाहरे से काम कइ के आवो तो देखो घर में कुछ खनवे नहीं बना बा। मनई खाई का? का घर में जब खाना बनी तबे खाए जाई? दुई पैसा बचाए नहीं सकते हो? ऐसे पैसा बचइबू बिना खियाए पियाए? मरद लोग से दुई पैसा बचे वाला ना बा, इतना जान रखो। कुल पैसा खाई पिए में उड़ाए दइहें। मेहरारू जब बचावत है तबे दुई पैसा जाए के बचत है। अब से नियम बनाए लो, हफ्ता में 3 दिन घर में खाना बनी, और 3 दिन पड़ोसी के यहाँ से मांग जांच के काम चलाई लिया जाई, तब जाए के कहीं दुई पैसा बची, समझे हो? तब अबहिन काव खाई, जौन भुखिया लाग बा हमरे? जात हई, जात हई, अब्बे पड़ोसी के यहाँ से मांग के लेके आवत हई। जब जानत रहू कि आज तू खनवा नाय बनैबू, त अगवे से मांग के धै लिए होतिउ। जब कामे पर से आ गए, तब जात हऊ पड़ोसी के यहाँ से खाना मांगे। आगे से नाय मांग के धै सकत रहू, ताकि अउते भरे में तुरंते खाए बैठ जाई? तनी अपने भुखिया पे कंट्रोल रखो। जात हई, अब्बे पड़ोसी के यहाँ से मांग के लेके आवत हई। और सुन पहिले हमार बतिया, जेकरे घर में बढ़िया खाना बना होई, वही घर से खनवा मांग के लेके आए। मोटकी के तो बतिया सुन के हमरे कहियो कहियो बड़िया गुस्सा लागत है, लेकिन फिर सोचित है नाही, जौन करत बा सहिए करत बा। मेहररुए के बचाए से चार पैसा बचत है, मरद लोग कहाँ बचाए पावत हिन? चली देखी बहिनी, केकरे घर में बढ़िया खाना बनत बा। जब हमरे मरद के उतना कमाई नाय बा, तो चाहे जैसे हमें दुई पैसा बचावे के पड़बे करी, नाही तो घर दुआर कैसे बनी? देखत हई गौवा में सबके मड़ई से पक्का मकान बन गए, और हमरे देखो मड़ई के मड़इये रह गए। ऐसे मांग जांच के कमवा चलाइब तब ना दुई पैसा बची, नाही तो घर दुआर कहाँ से बनी? जब दुई पैसा बचाइब तब ना बनी। जान बूझ के बहिनी गौवा के मेहररुआ हमें सुनाए सुनाए कहिहें, केहू कही जीजी हमरे दुई तल्ला मकान बा, केहू कही जीजी हमरे तीन तल्ला मकान बा। अरे बहिनी, सुन सुन के त हमरे बड़ी खिसियाई लागत है। अब उ दिन दूर नाही बा जब हमरो पाँच तल्ला मकान बन जाई। एकरे लिए चाहे जौन हमें करे पड़े, कुल करिब। खाली चोरी चकारी छिनरई छोड़ के जौन करे क होई तौन करिब। भले हमें कटोरा लेके मांगे पड़े, चाहे थरिया लेके मांगे पड़े। 3 दिन अपने घर में खाना बनाइब खाइब और 4 दिन पड़ोसी घर से मांग के लेके आइब। पहिले चल के दूरवे से देखी केकरे घर में का बनत बा, तब अपन मांगे वाला हिसाब लगाई। अरे ए चाची, कहाँ जात है मुस्कियात मुस्कियात? जात हई खेतवा में, अपने बेटउआ के और बुढ़ऊ के बुलावे। अरे तो बाप बेटवा के बुलावे जात है तो काहे तोहरे इतनी हँसी छूटत बा? ओकरे लइके ना हँसी छूटत बा हमरे, पतोहिया के लइके हँसी छूटत बा। काहे, कुछ गड़बड़ कइ दिहे बा का तोहार पतोहिया? भला उ गड़बड़ करी? अइसन कहियो सोचबो ना किहू। वइसन पतोह हम लेके आई ना ही। ओकर आज चूल्ही छुए के रसम है। ओसे कहे, दुलहिन, आज तोहार चूल्ही छुए के रसम है, तो कुछ मीठा चीज बनाए नाहीं। अरे मोरी माई रे, के कहे खाली मीठा बनावे के? अरे पूरी सब्जी खीर कुल बनाए बनाए के धइ दिहिस। अब यहीं से समझ जाओ कि हमार पतोहिया केतनी करतबी बा, जबकि ई कुल ओका बनावे के हम कहिबे नाहीं किहे रहे। लागत बा हमार जुगाड़ होइ गए। काव कहियो? कहत है तोहार पतोहिया बढ़िये करतबी निकरी, नाहीं तो तोहार बेटउआ बउचट एस बा, करिया भुजइटा बा, एतनी अच्छी दुलहिन ओकरे लिए पउतिउ। लागत बा अगले जनम में बहुत अच्छा काम कइके आए रहू घसीटू के माई, एही लिए ई जनम में एतनी अच्छी दुलहिन पाइउ अपने बेटउआ के लिए। ई बखान कइके गए कि बुराई कइके गए? लागत बा हमार बतिया सुनके जर भुन गए। चली बुढ़ऊ के घसीटुआ के बोलाए के लेके आई, हमार दुलहिनिया बइठ के अगोरत होई। बताओ बहिनी, खनवा बनाए के कब से अगोरत है कि आके खाए खाए बतावे कि कइसन खनवा बनावा। अब ई ना कहत जाओ कि आपन बखान सुने के मारे बइठ के अगोरत है। अरे खनवा जुड़ाए जाई यही मारे कहत है। वइसे जे खाई उ तो बखान करबे करी, काहे कि हम तो जानत है बढ़िया बनाए है। जल्दी से अम्मा खेतवा में से बोलाए के सबके लउतिन, ताकि गरमे गरम खाए लेतिन। अरे ए दुलहिन। के हउ तू? अउर का करे थरिया ओरिया लाग दे जात हउ? अरे दुलहिन, तोहार पड़ोसिये है हो, तोहार जेठानी लागी। तोहार जउन बूढ़ा हइन ना, हमरे घरे गए रहिन, कहत रहिन आज हमरे नइकी दुलहिनिया के चूल्ही छुए के रसम है, तनी हमरे घरे आइउ, काहे कि हमार दुलहिनिया बहुत बढ़िया बढ़िया आज खाना बने बाए। अइसे कहत रहिन हमरे अम्मा? तो अउर कइसे कहत रहिन? नाय कहत रहिन तो कइसे हम जाने कि आज चूल्ही छुआई रसम है? यही मारे देखो थरिया वरिया लेके आए है, लाओ देव दुलहिन जउन जउन बनाए हउ। तनी खाए के देखी कइसन बनाए हउ। तनी कुछ देर रुक जातिउ, हमरे अम्मा गइन सबके बोलावे, सब केउ आए जइहें ते साथे बइठ के खाए लिहू। तोहरे घर के मनई के साथे हम का करे खाई आई, हम तो पड़ोसी है ना, यही मारे ना थरिया वरिया लेके आए है। जउन जउन बनाए है कुल एहिम दे देउ, अपने घरे लेके चली जाई, वहीं बइठ के खाए लेब। चाहे जउन कहा दुलहिन, तोहार बूढ़ा बहुते तोहार बखान करत रहिन कि हमार पतोहिया बहुत संस्कारी बा, बहुत करतबी बा। अउ हम अपने अँखिये से देखत हई, सास कहिन खीर बनावे के, तो तू पूरी, खीर, सब्जी कुल बनाए नाइउ। यही के तो कहत हिन करतबी मेहरारू। लाओ तोहरे मुड़वा पर तनी हम थुकथुकाए देई, ताकि केहू के नजर ओजर ना लागे। अरे नाही, मुड़वा थुकथुकावे के रहा देव। ई लेव पूरी, खीर, सब्जी लेके जाओ अपने घरे। देखिउ बहिनी कइसे जुगाड़ कइ लिहे। इहे मांगे के तरीका, तनी से झूठ मूठ के बखान करो, बस होई गइन गल के फुलौड़ी। बताओ, खनवा तो कम होई गए, अम्मा के बतावे के चाहत रहा कि घर के मनई के साथे साथे बहरे के मनई भी खइहैं। चलो ना होई, आपन हिस्सा खियाई देब सबके, कम से कम चारी ओर जाए के हमार बखान तो करत है न अम्मा। दुलहिन, ए दुलहिन, दुलहिन चलो चलो, खाना पीना लेके दलनिया में चलो। वहीं सब आए हैं, बइठ के खइहैं। औरो केहू के बोलाए हउ का अम्मा? औरो केहू के? और केका बोलइब? नाही, जइसे गांव मोहल्ला टोला के और केहू के बोलाए हउ? का करे के गांव मोहल्ला टोला के मनई के बोलाइब? का भोज खियावे खाती बइठी है? खाली अपने घर परिवार के मनई खइहैं कि गांव मोहल्ला टोला के भोज खियावे खाती बइठी है? नाही, जइसे एक जनी के पठे रहिउ ना, उ तो आए के खनवा लेके चली गइन। यही मारे पूछत है कि औरो केहू के बोलाए वोलाए हउ? कहाँ हम केका पठे रहे हैं? वही जेकरे घरा तू गए रहू बोलावे, आए रहिन थरिया उरिया लेके। कहत रहिन तोहार सास हमरे घरा गए रहिन, कहत रहिन हमरे पतोहिया के चूल्ही छुए के रसम है, तनी आए खाए वही जायू। तो पूरी सब्जी खीर उर निकाल के दे दिए। कहाँ हम केकरे घरे गए रहे बोलावे? हम तो खेतवा में गए रहे बाप बेटवा के बोलावे। वइसे के आए रहिन, कुछ बताइन ओताइन है, देखे में कइसन रहिन? खाली इहै एतना बताइन है अम्मा, कहत रहिन हम तोहार जेठनिया लागी, पड़ोसी है। देखे में मोट के रहिन है, जूरा उरा बांधे रहिन। ई जरूर बनवैया बहु के काम है, जब हम खेतवा में जात रहे, देखे मूड़े थरिया उरिया लेके आवत रही, लेकिन हमें का पता कि उ हमरे ही घरे आवत बा। अइसे चाहे जे हमार नमुआ कह के आई, तू उठा के दे देबू? उ कहत रहिन कि तू ही पठाई है, तब हम उन्हें दिहे हैं, नाही तो उ कइसे जानिन कि आज चूल्ही छुए के रसम है? काहे कि हम ही ओका बताए रहे हैं कि आज हमरे पतोहिया के चूल्ही छुए के रसम है। ओसे बताए के तो हम बहुत बड़ी गलती कइ दिहे। तू खनवा लेके चलो दलनिया में, उन्हें हम बिहान बताइब। और तनी ओसे दूरे रहिउ, उ एक नंबर के मंगिन है। बताओ बहिनी, अइसन अइसन मेहरारू पड़ी हैं, आके हमार नमुआ कह के हमरे पतोहिया से खनवा लेके चली गए। आपन बचावत है, दूसरे से मांग मांग खात है। अतरे दिन आके लहसुन, प्याज, मिर्चा मांग के लेके चली जाए। अब हमरे पतोहिया से खाना मांग के लेके चली गए। के कहे अम्मा से आपन बखान सुने के, उल्टे हम तो डांट खाए गए। आए के हमें उल्लू बना के लेके चली गइन। अब आवे कहियो दोबारा।